Halo, Bang.上來。好，上啊。啊，你上來。今日無做事，都會睡覺咯，會倒啦，這個都會倒啦。𠊎哩夠熱咯，淰淰熱咯，去無尋熱咯。佢開三隻碟个，毋知佢還有無？恁久無來Facebook切，拜拜喂。哎，今日update啊，什麼update？兩班，你在馬高文啥麼做事了，還沒好？ Kawan lama ngalih kaya masker. TikTok live, Facebook live, 毋閒啊，你叫毋閒。閒个時間就暗了，半2點。朝晨頭就睡目，朝晨頭睡目，睡到11點啊，閒2、3點。2點、3點有話還做工。𠊎做到11、12點，有來放。無買有來放。無閒个時間啊，尋鐳毋知啊，自家尋鐳，尋食个樣。Gimana dengan kerjaan？強个，無時間个。Alisa answer soalnya真都有辦法啊。啊，人去有開店啊。啊？OK啦。啊，人去有開店啊，真都有辦法啊。做飯店，BBQ个，哪會變个，做甲變个。工錢賺毋到，包食包睡，係吧？Lumayan si Kalimantan pinaan mo.Yeah, thank you.Tempat baru kelihatannya hebat. Yang soto jadi di Pailang. 啊，un sa飯店邊啊，他都來你sa做啊。Unsa做到做做。Yang啊，做事情，應該愛做到做做个，因為啲BBQ，BBQ呢啲係咪什麼？Penne啊，沙爹豬肉、沙爹羊肉、沙爹牛肉。沙爹鎖骨，恁多樣个沙爹哦，沙爹該堆嘛該都有。啊，可能用該冰个了，可能加工个，乜有冰，可能加工个了，加工。Pokoknya強啊，強勢。該係中國人啊，𠊎聽呢中國人。這工人啊，也分你食家。該才有空頭無介紹分𠊎，有空頭。佢救人了，係無救人是𠊎咪，𠊎家親咪啦，𠊎家親。Biasanya saya sering makan. Oh, BBQ啊。做到又試著該時間恁長。該時間恁長，朝晨頭8點去做，做到2點半休息。4點半就落去做，做到暗晡夜8、9點半、10點，𠊎試著。做到又毋做，做啊，無有通。該半啊， 𠊎這下該人juga，該地圖个工人juga，有上下个一个人合，恁呢咯，係哇？經常講个恁呢，到時間合个了，時間都就恁呢了。這落該時啊，喂，你啊，𠊎在仰个啊，在美麗啊，美麗，美麗啊，美麗啊。事又做到恁長，工錢又做到對毋到，啊，試著這个毋會，waktunya banyak sekali kok，係哇？工錢又恁便宜，做到又對毋到，過日个地圖个都用緊買買洗洗，這个就恁爛。故所以這个毋會過樣。自家做事間愛停啊，啊，都毋會有咩咩事事吵吵鬧鬧。故所以𠊎毋會做啊。𠊎做到24年了，𠊎毋會做。佢番愛分𠊎做个，𠊎毋會哦，𠊎無愛哦。佢分𠊎做，麼个𠊎就無本事做若事，𠊎敢講佢聽𠊎無本事做若事。𠊎毋知係做到一隻禮拜賣東西个咧，有領工錢無？有，有領工錢。𠊎做一隻禮拜啊，𠊎就會分人害啊。你知啊，分人害嘛，𠊎見到，分人家食了袂下啊，你袂衰啊。就那手機講𠊎頭面个袂好啊，你係主教無？啊，該時𠊎都無有啦。喏，無相干啦。分人家害啊。𠊎跟都跟做做个，該當草率。分人想了袂下啊。跟小心工人們來啊，來做事啊，自家打開門來分佢睡目啊。放寒波，自家也送个眠床个，大下个又袂下。哎，全係小个人來，𠊎兼个袂下。呀，媽，𠊎講𠊎說你看啊，會有恁樣做，𠊎講啊。正斗啊，讓𠊎買個新个，𠊎講啊，每窮你都使正斗，真少，𠊎儉你都使袂下咧，到買每隻又買每隻啊，變裝又買變裝啊，係無啦？我佢敢來𠊎个，嘛頭家面頭前个，𠊎講，係你講𠊎儉个東西，𠊎講，你啊，來check是你，也你啊，係𠊎搬無个講。係無啦？這是也你啦，該東西好聽𠊎敢搬啊呢？𠊎也從𠊎眠床送下來了，下背个放落啊。啊，該自己都愛害自家了咧。有隻妹子人同人買个害自家。毋知係佢係毋係佢啊？你每隻人啊，你个東西夾落來，放自家跟肚啊。啊，該𠊎都試著做到毋對了咧。喏，無相干啦，原來佢也用个生死。哇，日日過日日，日日過日，笑毋曉。自家禮拜一講，乜會吵到佢咧，話你衰咯。這七做八做，自家禮拜，自家就吵到佢啊。用吵人，你講啊，用啊，佢都愛難當个，話喏，無看頭咯。你看𠊎恁少禮拜，話跟𠊎禮拜行入來啦。也你合毋到，該時都有妹。啊，像𠊎恁樣做，啊，𠊎都合得到，佢都工人。啊，各儕各儕个見到，各儕各儕做事，各儕喝，各儕睡目。恁發達咧。啊，你看多隻垃圾、犯人，啊，你隻牙棒了落架。牙棒个犯人啊，無煩惱佢得人惱，做工就恁樣咯，毋會等佢，正啊都好了，係話福，毋係福了一下，無加過分，毋得係話自家。Padahal自家做做自家恁好，係無啦？但是佢會曉自家都生眼睛个東西，係無？你阿媽佢來𠊎撿个東西吧，你係幾歲人咯，也多少歲啊咧？𠊎講你來𠊎撿个東西，佢講毋可能，佢講𠊎東西係你無拿，咪走咯，一直對。𠊎問佢，𠊎偷你東西來做麼个？偷來做？𠊎又毋係賣齋，偷來騙，𠊎又有犯法个人，𠊎講𠊎偷來做麼个東西，若東西𠊎講啊，毋係恁𠊎講啊，你來𠊎講啊，tapi𠊎燒啊，𠊎毋會同佢講，無佢呢。因為佢來𠊎話，𠊎笑佢呢話，佢害𠊎分頭家罵咧，害得頭家毋會，罵頭家免偷錢个咧話，又袂掉啊，頭家又來話。𠊎講𠊎鎖你房啊，你毋可能用做頭家。𠊎鎖你房啊，你莫去撿人个東西啊，𠊎講啊。Kalau你毋suka𠊎，你講啊，ya，𠊎講無用害人。𠊎講頭家，你看下面擺挑人个東西無？有人來講到啊，ya，𠊎毋會，𠊎katang sama啊，𠊎講啊。毋會講撿人个東西。啊，該在溫室个人話个，Kalimantan話、唐人話。哎，幾歲人呢？無騙你，毋會𠊎都拿來講个面。Tapi佢害你，𠊎人，佢來𠊎也毋會，𠊎毋會同佢講，𠊎永久𠊎都記得你个面。真正个笑啊，𠊎無騙你，自家無恁樣做，佢來。係自家有樣做，𠊎講，你毋怕你罰𠊎，天罰𠊎，地罰𠊎，𠊎手機你到底都毋怕。啊，自家都無樣做个人。像啊，自家做工呢，毋順呢，佢出去裝自家話，小心。你曉得無？Kerja, baru pulang kerja，kawan，無𠊎話自家，𠊎今日無做，今日𠊎尞，今日semua了空，拜二嘛，semua了空。Siapa Fok teman？啊？莫講人名，cuma𠊎笑个，𠊎跟你。啊，看佢隻麼个蹦大腳了。哇，佢把人又隻蹦大腳个話，會打𠊎了，話，買買買買。Pokoknya做到了，會毋順个啦，每日都去到煩啦。𠊎洗歪了个褲到个，真正去洗人了，𠊎跟你講。坐妹做啊，坐路个行𠊎樣啊，daripada做个樣个洗。做到有功課，後背真正出火去咯。Ya嘛自家無做工時，還有食飯啊，kawan。Sekarang kerja BBQ啊，做BBQ个都毋會啊，你想，食兩餐，食你做你也食。Bapak, sudah makan? Oh, udah, Bang. Kenapa kakinya? Enggak apa-apa.𠊎个爸爸呢，Ngabang呢，真正係好，佢毋講，𠊎聽係嘛，也分無啊分無，佢毋講。Tidur ya? Ya oke lah. Aku mau depan dulu.Enggak turun. Tadi saya sudah beli mie, sudah beli nasi, ya makan dua kali sudah. Oh ya udah, tidur aja. Besok ya.有老人家，因為天時，你老人家咯，為時。自家做个，少用个，為天就自家做，毋會驚。啊，你个人做事毋會驚。阮三个人做事，𠊎袂死啊！自家生啊，做手啊，佢都三點會天燒啊。錯个啊，會穿落去袂錯个啊！啊，自家都牙，他都該做，自家毋會真个人做事。Gajinya pasti besar, tidur aja irit ada AC。你真正个分明个，係哇？你莫做个bangunan。𠊎思想係多轉bangunan啊，該bangunan看到都緊做緊高个，還講𠊎無，𠊎翻尋講个，𠊎翻到轉bangunan呢，𠊎講恁高个無咯，要bangunan。Cuma ya工錢啊，該毋係講翻到轉个老个嘛，甲个麼啊，你實有个，要个工錢，55扣包食。55扣包食，聽講个工錢都做到分兩三年个，啊，壞工錢還本本个，就錢爛樣做到。Namun kamu kerja berapa tahun? Saya kerja 5 tahun, gajinya tetap aja begitu, gitu. Hah? Berarti kamu bisa semuanya dong? Iya dong, tapi tidak naik-naik gajinya. Hah? Kalau begitu nanti saya sama aja kerjanya, udah pandai begitu loncat sana loncat sini kayak Kera Sakti kan.Otomatis gajinya sama kayak seperti kamu ya. Kalau begitu aku cari yang lain aja daripada tinggi jemur lagi, bahaya risiko lagi. Kalau kamu mau kerja sih nanti saya diajukan ke atasan.Ah, lebih baik saya tidak mau aja. Saya cari yang baru, rumah makan aja atau gimana ya. Kalau sekitar di sini ya mungkin lah ini ada berapa ribu restoran, kalau kita cari otomatis satu tidak kan ada ribuan yang mau. Ya ujung-ujung nanti kita bisa dapat. 係講真正係講還尋到無飯店都毋怕做bangunan咯。𠊎愛講啊，辛苦啊，你病，該bangunan呢，恁講，要無你翻過錢過，24樓啊，還有个，啊，做24樓，要做17樓啊，24樓、17樓啊，你還有个幾多樓啊？佢講，𠊎愛到去簽哦，50，夠berapa duit ini？55K，好算到一年來，啊，sekitar兩百零千台台嘛吼，還有300千。𠊎講，kalau begitu，𠊎去問𠊎就行哦，問12點哦，就有補薪了就。行行行，行隔離隔離，行落去。𠊎个bapak个做人sate。𠊎講，"Bapak, Ali akan cho saya mah?" Eh, 講，"Kamu orang mana?" "Saya tuh orang Indo," gitu. "Indo mana?" "Indo di Sambas, Kalimantan Barat, daerahnya Serakau." "Ah, saya coba tanya nyonya dulu lah," gitu.𠊎去coba tanya kan，你破表情咯，天年年天年年咯，出去伯公仔唸先咯，mesti ya。Yang penting有做。𠊎問bapak該阿里工錢仰仔。講阿里工錢係差毋多个，kalau你係係毋知，講恁樣最好，恁樣問問工錢啊，yang penting有做咯。OK，講，等下佢講愛去落去問講，問nyonya dulu講，問頭家娘，阿里跟𠊎講頭家娘，毋係nyonya頭家娘。𠊎都該坐啊，博佢問咯，佢講，佢行出，佢講，tunggu sebentar。Nanti頭家娘lihat kamu dulu，佢講。𠊎博佢。Itu mesti ya頭家娘仰般仰仔樣，係仰般仰仔樣。看到自家做到恁恁樣講啊。佢都行恁煞。佢講你做麼个事做做。𠊎做做係做bangunan。到尾無做了，𠊎講試到緊做到緊高，緊做到緊高，就定驚𠊎講你啊。講過年又做麼个？𠊎又做飯店，都𠊎做做做，𠊎會。哦，恁樣也OK啦，佢講想做你可以落了，佢講。啊，上上啊。哦，好好好好好，𠊎講。自家都放天了。OK OK，該工錢越多，你越多，你想做你落，便宜多少，慢做了，慢做。哎呀，好啦，𠊎講啦，這下係講你也會使，𠊎朋友會使，𠊎講。Sebenarnya自家係朋友會有使係，無行下來咯，pasal咯，yang penting佢kan udah liang自家个。Siap-siap啊，天光日都siap-siap用手做，該bapak講你2點半你都來了，好，𠊎講。𠊎都上台，每啲叫个包袱都穩穩放到。OK啦，𠊎講，收咗，𠊎翻到轉來。啊，2點𠊎到轉來哇。2點15，你知道𠊎拿送回去做啊。啊，今日了工啊，拜二了工，就愛上啊，半日禮拜啊。OK，你見到啊，該个日產人就一隻見到，還有有吹冷氣，你毋用停來个。啊，你洗shit，OK，當光照，yang penting你做輕一點个。該𠊎都short了啊，每地方啊，做好分佢看啊。啊，切到做到今晡日了，啊，BBQ，做个飯啊，order，都切肉。Pokoknya早晨，啊，3點到下來做了，還切个肉啊，切羊肉，切豬肉，切牛肉，ya kan？啊，都切，切个一塊一塊，四方四方啦。啊，切了，拿分个頭家婆个來撈啊，撈自家个差毋多个味好啊，這个燉个啊。啊，切肉，麼你麼个嘛，pokoknya誰做恁插嘛，个都做。Gitu kawan, mau pian mana, ha?𠊎講哇。Daripada做到又毋符合啊，又會賴人呢，又會賴人偷東西个，你阿媽𠊎想啊，會得人驚个喲。就問𠊎啦，係哪裡人晒哇？你阿媽个做，也公然會害人呢，賣幾百年个事啊，300來分晒人啊，賣幾年啊。你阿媽佢講，𠊎偷个東西哇，你豬狗。啊，好得个頭家佢被分明个。𠊎講恁樣个生死，用自家暗个佢講。𠊎講，tapi𠊎毋曉，𠊎心肝係恁燒，𠊎講，𠊎無恁樣做你賴，𠊎講啊無啦。你阿媽佢毋識自己家，𠊎每次你來白客，佢來想自家跟對啊，你會屌。想啊做些東西，dia dia terjebak Batman lah，terjebak Batman lah itu，terjebak Batman lah。啊，自家跟對想个東西，但是佢賴自家偷啊，你个豬狗啊，𠊎跟你。Tapi你恁樣害人，你恁樣去吹个，𠊎講呢，你都會擔啊。𠊎無恁樣做个，天也知，地也知啊，你慢慢豬狗，𠊎笑个，𠊎平時看个面，𠊎都惱。Pokoknya𠊎做事，𠊎看到个面，𠊎都惱啦，春本啊，可能恁刺激啊，這个本个來嘛。Mau kerja tukang了，無了，𠊎無。做人毋好撒雞風頭講，幾擺啊，你出來啊，也無撒雞風頭啊，你來看啊，豬狗啊，你也落起來分你啊。Kerja bangunan yang dikerjakan apa aja? Oh, kalau做bangunan sih，緊做緊高，係定緊驚。Ini macam bagus, legenda, sampai orang tidur.所以上啊，𠊎跟你講啊，𠊎講，恁樣很強，𠊎講。你啊，荷包啊，這放落𠊎打手嘿，𠊎講，啊，你賴𠊎偷你東西啊，呀，恁樣來講啊，該樣个東西，你毋曉个，𠊎講。啊，mati𠊎就會問講，往擺𠊎識識到个啊，苦人講。分人家裝个，自家个大細樣，佢拿放到荷包个樣，全部愛賴自家偷个。該偷个硬硬啊，相信佢樣，但是自家定開就，誒，豬狗樣反應了。該偷个講，𠊎樣，𠊎爹樣，𠊎曉看樣，𠊎樣很新个，𠊎晚輩个，𠊎妹裡睡个，𠊎講。講他講你的水來先那个，講你智慧是也看出來个話，講哎，mana你當个有在那里啥水个講。Kerja berapa jam？阿里做11點，做11點鐘，幾多點鐘？11點鐘。哦，認識麼？講講簡單。哦，認識麼？講簡單。哎，毋識。Ada uang makan, bos。𠊎啊，你做到包食，頭家會煮好分自家。Blok佢yang komen tak bagus。毋係komen tak bagus，該樣天佢講自家無樣無隻，自家面來播个咯，係無啦？做日常啊，自家尋工做个，𠊎跟你講。係講做到毋無樣呢，𠊎無騙你呢，真正係難過个。從本來𠊎做到个經典个時候，哎喲，時間又恁長，係啊，時間又恁長，做到工人心都可能用牙生生个，突然間我又無咩講很多，佢講兩句，我又吵到人家咩，我真正懶个做毋做。啊，頭家對自家是差毋多。啊，頭家都差毋多，做麼个偷笑咧？講背上啊，恁刻人个對哦，就毋做了。佢問𠊎話，𠊎就是講，你恁樣做麼个事？𠊎麼个事𠊎都毋會做了啊！𠊎講啊，BH背个咧無？該東西毋會用細細隻恁樣啊，𠊎就毋好去看佢，𠊎毋分明个東西，佢來𠊎話。𠊎送啊，佢講下背放到啊，毋識个，真想𠊎就喊人，𠊎講，哪儕東西，𠊎个當乖放落去講，係哪儕用放東西个。我記得我每一年佢都在問上啊，看哪儕个東西哇。啊，該當面來佢講驚樣，𠊎講，叫𠊎撿啊，你係豬狗哦。𠊎講𠊎撿你東西，𠊎講該下你面皮老皮啊，𠊎講你來啦，𠊎講。係無啦，你敢來呢？𠊎講，講毋可能，你講𠊎東西袂掉咯，你跟隊講，佢袂上去啊。你阿媽知道，𠊎講，你想來，𠊎撿你東西，𠊎講，從講台灣講，𠊎都毋會啊，𠊎撿你東西會可以食，𠊎講誒。頭家面頭前个，他請上操个。就來𠊎啊，tapi𠊎放田，但是該毋係自家撿个東西啊，𠊎放田。𠊎講你想愛來𠊎，𠊎講你毋使跟𠊎，你想愛曉𠊎，𠊎講，你也假啦，毋係啊，𠊎講你想愛曉𠊎，係無啦？該吵𠊎就做到啊，tenang ada kayak situ。結果該吵沒有人，mundur diri sendiri啊，daripada做狗嘛，基本上就有來了。做到20幾日，𠊎就，啊，三年有做啊，這個受人个氣，這個最重要个，這個都毋會受人个氣啊。你把同个受人个氣啊，啊，從來𠊎做到無受氣个啦。啊，自家做到歡歡喜喜。啊，你做你，𠊎做𠊎。啊，東西收淨來。啊，你啊，𠊎新來个工人，𠊎毋知啊，分𠊎對問你都三有三教𠊎知啊，𠊎感謝你。啊，該阿爸爸，阿爸人，𠊎都無人，啊，佢會講𠊎聽。啊，食飯个時間，自家放下去食，啊，食飯5點食，3點做落水。啊，做到暗晡夜11點、12點出門，目睭還1點，散呆哦。啊，小早又講3點鐘來做事，他就是。哎呀，時間又毋會恁長，工錢都賺毋到，啊，樣做到乜快樂，毋會做到煩惱，毋會做到刺激，毋會做到分人害。啊，你都想毋使跟𠊎講啊，也毋會跟下你念个嘟嘟都，你阿媽自家尋食做事，尋鐳做事，自家都歡歡喜喜，莫做到毋歡喜个生事。Ya. Sao kawan, sa sekarang kerja apa liao?𠊎kerja BBQ apa ni？啊，頭家婆都曉講自家客家，毋就聽到自家客家人差毋多啊。𠊎感謝聽到自家客話對路。啊，五條、七條人啦，sekitar將𠊎用啦，三少七條。恁啊為著幫七啊，你做到人七條人恁做kawan。你慢慢來做咯。Tapi bangunan工錢恁大，cuma燒，緊上緊光。Bangunan工錢大，tapi利是高啊。該度當然恁燒愛做。啊，bangunan佢个工錢dia 80零箍，tambah个三分鐘，tambah个三個點鐘，有百過箍。啊，cuma佢，佢个時間dia做毋少，每日禮拜都無做。啊，上下有immigration有大查，自家又無做，又查人啊。又也做成間illegal，頭家毋有擔保。啊，該做到上下个一隻月都上下做到23日、24日个樣个哈。啊，忒多了，該日就毋會做，又毋會落，無心痛又毋會落，樣个哈。係啊，你做緊算照，每日佢都算分你。啊，該𠊎就最尾做尾做，一隻月來存落到咧，存落1000過箍。啊，該哪般就1000過箍呢？該个香港又無做到，香港又被查了，又不用還空，你要學習啊，用做者。啊，佢載到工地啊，會多啊轉，又翻到轉去做啊，樣啊嘛。佢載啊，三啊，樣个啦，immigration啊啦。你家人分佢載上無差，你送啊，會多啊轉，樣啊，像錢爛啊，做到啊。該自家做事老偷鐳樣啊，有麼意思啊？無人意思啊，老偷人个鐳樣啊，該驚人个樣啊。該夜叉在該幫叫我莫做樣啊，想个到巴拉曼餐啊。你般做啦，你想做到五天啊？𠊎講恁樣做到五天，慢慢工錢大，80零箍百過箍，該你做到有五天，該有講差，我啥我啥幫叫，發死麼意思啊？該時無有白白洗洗哦，誒，吵無走，哎呀媽，我這個要嚇死。我用來講啊，我做啊，也用來上身，係吧？該只係難玩家，做麼个做到該个差了啊？用吵个無做事哦，該毋會哭啊，哭叫你都睇下哭樣，你又無落啊，慢慢幫你食，就幫無落，你又用啊，佢算日工，係𠊎呀，你每日無做事，𠊎上班，𠊎都有落鐳吧？𠊎每日啊，頭家有食三代吧？分類个來分自家哇，自家無做事，分類个來分自家咯，个貢獻个算分自家。Gitu做事，jadi自家tetap ada，每做做下个有嚇到，有叫車路人走，你在啊喂，在个空背變叫提供。有在轉去咯，个主要，哎喲，好到像恁樣，來人个个傳媒，當然我變你目汁又出。自家想个，這來人个个傳媒咧，你是愛啥巴了，對付个人呢，跟你講。姐夫sekarang kerja apa？Nyaman哦，毋冇命个咪你識係姐夫你出來aja，講鬼一日毋妥當，你真真知麼个人，blokir分你，冇命个咪。Ah，sudah makan。做bangunan个係ilegal，佢做無幾久三個月，佢愛做分自家permit恁樣啊。Tapi𠊎等做三個月个permit還吂下。還吂添，𠊎負責个買物事啊，ujung-ujung做無，yang阿里時𠊎較baik kok ya。阿里該較好，佢做udah分佢permit做哇。驚做到佢yang做成了，兩個月个permit佢就下了。阿里時baik kok ya，yang penting自家真實个做樣哇。做三個月你做哩你愛permit做哇。Tapi三個月還tele-tele無佢permit，自家就做到還避咯。Nyaman你做生事阿里咯。老弟隻貓驚老鼠樣，你就有買知時。Pakai permit jadi nggak perlu takut immigration datang cek係哇。𠊎毋講你聽，𠊎做到好三個月呢immigration你放佢，你毋好來permit你。還tele-tele也偷笑。該貨佢𠊎來處理一度樣啊，permit還無脫，擔無知佢。該差毋多自家用做到愛走啊。你毋做樣啊，做事驚啊。老自家做賊樣啊。驚人啊樣啊。Padahal自家係來尋無有喲。馬上自家來驚人。毋知擺啊樣上先。自家做爛了哪。像你樣𠊎阿里做啊啦。𠊎大大當當啊，全部个中國人了。從我啦毋好搭得少了啊。啊負責个搭得好了啊。啊，自家做到咩都天用啊，該天天轉運作啊，你毋會。啊，berarti自家kan有tanggung jawab。Kalau自家做到有tanggung jawab，自家就做到毋會驚。該你無做到無tanggung jawab，你做好啊，你做到恁好，你一定驚啊，係啊。最重要自家愛有tanggung jawab負責任。Tanggung jawab，而且負責任自家做到都有空頭啊。Memang gaji係大，做乜做到樣斬到要放掉樣，噗噗樣，我个雞樣樣咪細。恁好做一條毋好做啊！Facebook叫我个搞緊恁多，hello，大家好，食飽嗎？我手機个經驗先係用了个one。𠊎時老做到毋會啦，𠊎時老毋會啦，明啊。因為自家个力啊，自家个力jangan disia-siakan。𠊎个tenaga kerja𠊎tidak sia-siakan啊。𠊎waktu kerja hanya分人託分分人了，自家拿樣𠊎做，𠊎kan來尋了。𠊎來尋錢，𠊎來尞。Kalau來尞ngapain𠊎來，bisa𠊎mau𠊎屋下。啥啊喊到了打賭𠊎生成𠊎都毋尞kawan。Sebenarnya𠊎愛做做你juga曉。愛知道，也毋係啦。冒險个生死無愛做。毋甘願个人都盡多，無祝福个人都盡多，係啊，佢把自家賺百萬咯。生下自家人生个東西一條路過啊，你乜意思？就無一樣个東西啊，就你係轉一條路。自家最重要，自家做人無得罪人就好啊。莫批判人，莫得罪人，莫講壞人，莫指責人就好啊，吵个完。自家係最善良个人啊，講話自家自然來心肝面來啊，莫你笑人會講你係得罪了人，你自然心強。本人得罪了你笑，人會痛，自家也係啊，每種个人了。啊，自家个心肝个面來做，自家面心肝來做，用生死，自家莫害人，莫僥人，莫出人。自家kemampuan，自家做越多，自家領越多，自家無kemampuan，做越多，自家都無哪會別个樣子。Mana𠊎哪pernah𠊎撞𠊎撞講𠊎都毋pernah。Tengah毋撞𠊎無聽這兜人，搞分𠊎都毋，𠊎撞𠊎自家佢了也先mana。啊，故所以人家講啊，人啊人怕傷心，樹怕剝皮，人啊傷了心啊樹剝皮都死呀。故所以想啊，請你哋了解阮，莫你笑講个，毋好笑恁過樣，笑个人你做一隻頭手嘛，該，𠊎識做頭家，你笑，無人話，無人話，你做頭家啊，世界上个工業係每日當你个樣有啊，𠊎有手有腳啊，𠊎有老師，𠊎係每個人，𠊎每分你去人來做啊。係啊，tapi自家講話愛將心比心啊呀。𠊎係人哇，你也係人，係啊，無法啊，你做一隻人，你嘛人愛自己嘛那好啦，係啊，都毋做得。你做一隻人，你係人，𠊎係人，你係阿姆降，𠊎也係阿姆降，你阿姆降也係會痛，𠊎阿姆降也係會痛。係啊，豬養豬痛啊，人家講啊，狗養就狗痛啊，蛇養就蛇痛啊，阿姆養个人都每隻都會痛啊，就會講開聲啊，莫激人个心啊。Masih kuliah, masih orang yang bangga, bantu, kepantasan diusir. Oh,你出來aja。你毋使講恁多,𠊎無恁樣咯,無人無害人講壞。Sao kawan,自家做事東西分人樣講。𠊎呢把到,𠊎無做,𠊎無看,𠊎都有食啊。但做麼根本就自家个masalah咯。𠊎个masalah咯,𠊎三塊啊,𠊎平安順利,daripada𠊎激心。家庭和合萬事興啊,兄弟和合土變金嘛,𠊎每天念到買生成个都無。像你恁樣一步步,你毋suka來看,你看咪知,𠊎無恁樣啊。𠊎聽你兜來到咪來相吵來講壞人,講壞人你運動啊吧?你把到你做人那樣,你把你會,sao kawan?這樣啊,自家做人這樣啊,kawan。Hari ini𠊎又做事。Gaji hampir 10% dari nol, hewan. Pakai你看啥打理好來呢?哦,你毋使你講恁多,你出來aja,無salah。嘛,像𠊎啊,你啦,那個天光來,才講,朝早4點鐘做工啊,朝早4點、3點半就做工來,才講。睡又睡好好,有冷氣吹等,各晒各晒个建築,太平無事。𠊎想𠊎還買食,𠊎還買,𠊎想𠊎買買食,𠊎你當好去睡,𠊎東西𠊎買夠了,又好啊。做事咪這樣,魚傍水都水傍魚啊。該魚係見到水,該就傍到水啊,魚就傍水,水就傍魚啊。鳥為食亡,人為錢死啊。該鳥為有食个,該飛到有得高,飛到有得遠,人為有錢財,來到做工,做到yang penting,做到yang penting halal,著,毋會做到無分別之樣个,像這騙人出人个嘛。看有香港啊,這哦,騙無路線,毋會做食飽。恁樣有用啊,你知道啊?你聽你兜个牛臭个,生講無半日,粒粒个天光死啦,還來才死啊?哪來粒死个你啊?目你都無睡啊,精神你都無搞,計劃量你都無寫啊,也不跳啊,操!日甲也都你醉啊,食酒啊,你有醉過啊,天花醉落去都沒有過啊,老一隻酒醉樣啊。係啊,該酒你食个醉啊,醉到就還有過都毋怕了,你就天天醉到都毋有過,總把你電腦了。你愛搞電腦个,全世界都死,毋知道8萬千哦,因為看食物。該會仰搞呢?電腦,電腦毋會仰搞。相吵了,講壞話了,講衰人了,講到尾無相撞了,細細羅羅嫩嫩,該都會死了,仰講話都聽下無相撞,buat apa?你講話講啊,無相撞,分全世界人聽。故所以無老中華人民學堂教个人聽啊,講話先毋知理啊,毋知小理啊。免欠个,生个錢个講,幾百幾就得位了呀。OK啦,kawan,到這位就感謝你兜儕恁有心來看呀。Selamat malam,jaga身體,身體最重要,保護好來。好手好腳,愛做到來。人也恁遽到了,無試到。你心無賺到,只有賺到生白毛,白毛都見到了。你看看那有啊,你看,安慰啊。你那到開心,無到激心。你到激心以後就了解,行出去三啊的。激心就無放到心肝肚,恁難過,做一痛心。一隻激心,一痛心,就係牙齒痛,愛食麼个就難,你曉得?你到一隻開心,毋會到一隻激心,人生都食過長命。像往擺自家个阿公阿婆你看,開心也安慰好難受,快樂過講過,佢一隻開心。雖然錢財無恁多,不過來講,佢一隻開心,這就恁有意思。哎呀,來來來,你看你就無一隻開心,錢財多到多激心,也都來刺激,咁無意思。最好你想人的,你刺激你放開來,太平無事,係樣講,感情有啥,恁有心來看。